दोस्तों, स्वागत करता हूं खुमर Studio Blogs YouTube channel पर। आज का जो रियल स्टोरी है, वो है एक 40 वर्षीय बेसहारा औरत की, जो पिछले 10 सालों से बीमार पड़ा है। उन्हें हुआ है पाइल्स। आप जानते हैं पाइल्स किस तरह की बीमारी है, खासकर जब कोई गरीब घर की बुजुर्ग हो तो और भी मुश्किल हो जाती है जीवन बिताना। गांव में किसी की खेती में जाके काम करने वाली ये औरत बेबस लाचार हो चुके हैं। इलाज कराने के लिए पैसा नहीं है, कुछ जायदाद थी वो भी बेच दिया। बेचने के बाद अब बचा कुचा कुछ नहीं रहा, सिर्फ रह गया है अपना घर के आंगन और बेहाल जैसी एक कुटिया यानी कि घर। कहते हैं ना भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, ठीक उसी तरह इस चिकोन्ती जमातिया को मदद करने के लिए आगे निकल के आया है त्रिपुरा की, इसे हम कोकबोरोक में कहते हैं तिप्रासा सेंकराक मोथा। NGO संस्था की तरह है जो गरीबों को मदद करने के लिए आगे आ रहे हैं। अभी Chikonti Jamatia hwnwi nai khoroksa 40 bosor umorni bukhukjwk, bini para hwnkhe Udaipur, Gomoti, Tripura. Atharobla amchaini thanai bisi 10 bosor romwi bini sago bemar kaisa manjak, mo hwnkhe piles. Nwng saimano piles bemar bo hai bwswk kosto, bwswk dukho. Buini kheto, buini aro rogo thangwi kamla khai chajago. Ma chaya ma nwngya, biyal wngwi tongo. Kisa misa jaga tongmani bo bo phalwi. Bini o bemarno hada hamjakno hwnwi bo naijakkha, hai phano hamya. 10 bosor kai thangkha, jaga jomin bo kochokkha. O rugi o bemar manjakmani bagwi. Mo hai khoroksa chukgiya bukhukjwkno chubana bagwi haino hai Tiprasani bisingono je defense o chakri khai tongnairok kaisa NGO songstha hai khe khulukka. O mothani mung hwnkhe Tiprasa Sengkrak Motha. Borong o chukgiya Chikonti Jomatiano 10,000 rang sokat rikha. Ao 10,000 rang borong chubachu rwkha. Norokno koina muchungo, kebo bono chubana muchung khe Atharobla thangwi Chikonti Jomatiani nok sabo sini swngwi nai, bongno chubachu rwdi. Jotono kisa kisa khe chuba khai se bo bini hamya bemarno naijagwi mannai. Hayada bayarok phaidi khe khwnai nailai sino bini real story no. Takhukni mung khe tamo kha? Ani mung wngkha Khwnang Jomatia. O jagani mung khe tamo klai? Athrobla. Athrobla. Hwnkhe nwng tam sana muchung bini bagwi? Chwngno help khaidi, sawta sakana khe na. Naiphai jani lokno nyor nai mano. Bukhung bum hai bo. Tei yang organ tirok. Sik mo hai poor condition tong ha ro Tripura sasini. Khe ba ang oron tongo, ani yawn klai ta. Mung khe tamo kha? Ani bumung khe Tarani Jamatia. Tongmani khe? Tongmani Athrobla oro no gana gidi no. O tini je oro phailaimani, bono khe tamo klai je bemar manjaknai khe? Bo khe ani pi klai, bo bemar khe belai se duk tongkha, 10 bosor rok se lai khana. Kuno lukurok bo chubachu maya, sorkar bo chubachu maya. Khe ta nerok Sengkrak dolno belai belai khe hambai ma rok bo. Nerok tini phaiwi, oro phaiwi naikhwlmani bangwi. Mung khe tamo kha? Mung khe omo Chikonti Jamatia. Hwnkhe umor khe? 40. Hwnkhe nwng omo hai je bemar buphuruni theke manjagwi phaimani? Okhini si omo 10 bosor rok kajak kwlai hwnkhe. 10 bosor? Hwnkhe kuno tabuk sajora tei kuno hamnani bwkha rogo thaya kho. Laitok tongo, mai cha maya, thwi phaio, khiko o budul wng tongo, operation khaina hinma se khaimaya, rang puisa kwrwi ni na. Oko sorkarni hoite kuno chubachu rok da mankha? Maya. Hajar kaisa ma kha, swk sitiko jaga maya. Luku o 140 ma kha, swk na. Hwnkhe tei kisa, kisa masa khoksa khoksa 20 30 taka, 50 taka, kisa masa, kisa masa rok bai sa. Hwnkhe nwng tini je nono chubana hwnwi phaimani Tiprasa Sengkrak Mothani bisingtwi, bongno tam kok kwchamno muchung? Ang ba mirok khlai rok bai jak khlai, baba rok, ama rok khlai rok bai jak di, ano chuk di ani bwkha o uchi. Twi bai bwrwi ego budul mai di chaja maya. Tini rok i chaji iji. Mung chaji guri. Bini abo tei ego mai di ma chaliya. Mung chaji guri, ina bor pakta bukuri. Bini abo tang iji ma chabu. Bini abo tei ego mai di ma chaliya. Ang utang maliya. Nogole sabo sabo tong? Bwsa alka masa bazaro pharu. Masa khe habar kisa masa tang chabu. Boko mung khe tamo bongni? Nisan bai Hironya. Mung le tamo kha nini? Ani bumung khe Chikonti Jamatia. Omor khe bwswk kha? Omor khe 40 rok. 40. Khe omo hai bemar buphuruni theke manjakmani? 10 bosor rok si kala hangka, oro hano, oro wng phiwi, age si kwdwkma wng laha. Doctor naijakmung, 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 GB o bo thangka, haya. Operation sara haya hwnjago. Operation khainai, khainai, masi khaya, ble. Doctor tong naijakmung, naijakmung, jaga gisi tongmano phalwi roi ro, ha, buji. Tauko, bithi rok chai ma tongo. Sorkarni yakni hoitero kunu chubachu maya da? Maya. Nwng sano MLA no bo sai nai khe, bo bo hai no hajar kaisa ma kha swk si. Khe omo hai tei paran borok kebo chubanai da tong? Chubanai rok, chini luku bo chubamani 140 ma kha swk si. Tei koi chubaya. Kisa masa, kisa masa bai hai 10 20 taka, 50 taka, kisa masa rok bai kha, swk si. Hwnkhe Tiprasa Sengkrak Motha borong o chukgiya Chikonti Jamatiano 10,000 rang sokat rikha, ao 10,000 rang borong chubachu rwkha.